Habsao ni remote de giri, habsao ni remote de giri baijahi jar ning jar khe slamla. Jekhali nini saomin buthu muthang khlaiphudu, ning subung jadu, okhali nini bumayaba buphayaba ni bumubo majang daoma, jana daoma, bugung judaoma, nini khlaihi. Bo khe khisa baothai. Noni subung nini bumu dengkha. Duha de ningbo dukhu khlaihi jar khe jar mithirila. Jarni bumu khe slamla, hamsi majangsi khlaihi. Jar khe jar khadela, ebo habsao dongba hade. Ole thikhaning asba khusi khebo belaina ning na khusi dangdu. Boni haba ha khinsru khinsru jahibo khusi dadang. Jarni haba khe yaoblai mairima baokhade, saojang ning yaphri sorla ma nangdu. Ole thikhase yaoblaibo maiba. Subung buthu de ning asba haba jenba khe naiphiya. Yaoblai da maithing, baoyarao ning bangbase bo habsao hade. Jekhali nini haba khusi yaoblai maiba nudu, okhali uli baoyarao ning ning jang lugu jabuma.